بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ غلام حسین عابد، گدان براہوئی نا ہنینا زیبل آ پروگرام اٹی نما خدمت اٹی حاضر ءِ۔ نمے مہر ئنا سلامتی عرض کیک۔ مہربان آ ہروک آ شرفدارک، اینو ننا پروگرام اٹی ننتون سلام ناز مردوئی صاحب موجود ءِ۔ او نمے کرے بہترین و غزل اس بنفک۔ سلام ناز مردوئی ننا کرے ورنا انگا شاعر آتان خضدار نا، فیروز آباد نا زبردست شاعر اسے۔ نم اونا شعر ءِ بنبو، مزہ ہلبو۔ منتوار سر، نم ننے دا شرف ءِ بشخارے اور ٹائم تسرے اور منتوار اٹی تینا اسہ خدمتگارو، ہراکہ ننا گدانے براہوئی چینل ءِ، او اسہ جوانو قدم اس ہرفینے اور ننا حوصلہ افزائی کننگ ٹی اونا لکھ منت واروٹ۔ انشاءاللہ امید ءِ دا ننا اسہ گدانے براہوئی اینو داڑے کہ ہندنو دے اس مرو پاکستان ہر کنڈا اونا تعریف چلو انشاءاللہ۔ تو داسہ ای بریوہ تینا شاعری نا کنڈا، امید ءِ انشاءاللہ بنوکا ہراکہ ننا شرف مند آک اوفتے دوست برو۔ تو سر عرض کرینٹ کہ جی۔ کنا سردار کنے الے کنے خوانو ای ءِ داسہ۔ واہ واہ، بھاز جوان، بھاز۔ کنا سردار کنے الے کنے خوانو ای ءِ داسہ۔ زبردست۔ مفک کنتو چوٹ بڈا کنے خوانو ای ءِ داسہ۔ واہ واہ، بھاز جوان، بھاز جوان۔ مونی لکھانٹ۔ مرے بیرک مبارک نے، مرے نعرہ مبارک نے۔ واہ واہ۔ مرے بیرک مبارک نے، مرے نعرہ مبارک نے، کنا اسکول ارے ویران کنے خوانو ای ءِ داسہ۔ واہ واہ، بھاز جوان، بھاز جوان۔ مستی لکھانٹ، اسہ دے پاتنس کہ نی چناک نے خوانرہ آہا۔ واہ واہ۔ اسہ دے پاتنس کہ نی چناک نے خوانرہ آہا، چڑہ ہڑسیسکہ اوفتان کنے خوانو ای ءِ واہ واہ، داسہ۔ واہ واہ، بھاز جوان، بھاز جوان۔ مستی لکھانٹ، لخٹنگے کنا توفک قلم دوٹی نما ہر جا۔ لخٹنگے کنا توفک قلم دوٹی نما ہر جا، قلم ای ہرفیوہ دڑدان کنے خوانو ای ءِ واہ داسہ۔ واہ، واہ واہ، واہ۔ سلام ناز صاحب، بھاز، بھاز منت وار، بھاز۔ بھاز منت وار۔ لکھانٹ، مرے جلس اس، مرے جنگ اس، کنا دا سینہ ءِ مستی۔ واہ واہ، بھاز جوان، زبردست۔ مرے جلس اس، مرے جنگ اس، کنا دا سینہ ءِ مستی، کرینس کہ اخہ اڑزان کنے خوانو ای ءِ داسہ۔ داسہ۔ واہ واہ واہ، بالکل۔ داڑے تینا فیروز آباد ءِ مینشن کرینٹ، ہراکہ پیرل پانہ، نازفنہ تہ گڑا پیرل پانہ تہ۔ لکھانٹ کہ برک نی پیرل آ ازدے خنک نی بے کسی تیکہ۔ واہ واہ، بھاز جوان۔ برک نی پیرل آ ازدے خنک نی بے کسی تیکہ، چناک اسیر افس چرسان کنے خوانو ای ءِ داسہ۔ واہ واہ واہ۔ بھاز جوان، بھاز جوان، بھاز جوان، زبردست۔ مچہ لکھانٹ، کیوہ منت نمے زاری بشبو نسل کے تینا۔ واہ واہ۔ سمجھ صاحب لکھانٹ، کیوہ منت نمے زاری بشبو نسل کے تینا، نست افن اسل کسان کنے خوانو ای ءِ داسہ۔ داسہ۔ واہ واہ، بھاز جوان۔ وقت عرضے، خفی کینہ سلام کل ءِ گلی شار اٹ برک اینو۔ واہ، بھاز جوان۔ خفی کینہ سلام کل ءِ گلی شار اٹ برک اینو، کرینن نن الن اعلان کنے خوانو ای ءِ داسہ۔ واہ، بھاز جوان، مفک زبردست۔ کنتو چوٹ بڈا کنے خوانو ای ءِ داسہ، کنا سردار کنے الے کنے خوانو ای ءِ داسہ۔ واہ، واہ، واہ۔ بھاز منت وار، بھاز منت وار۔ بھاز جوان، بھاز جوان۔ سلام ناز صاحب، نما بھاز بھاز مہربانی۔ بھاز منت وار۔ نما دا شعوری آ شعر، امید ءِ کہ قوم اٹی شعور اس اتو۔ قوم انا پیر و ورنا تیان خواست کینہ کہ تینا چنا تے ضرور خوانفرک، علم انا زیور انا آراستہ کیر۔ گدان براہوئی نما جند انا چینل ءِ سبسکرائب کبو تا، لائک کبو تا، شیئر کبو تا، تاکہ زبان نا ترقی ننا وجہ غان مرے۔ بھاز بھاز مہربانی۔ غلام حسین عابد نمے آن موکل خواہک۔ اللہ حافظ۔